ओ लग्गी। कुँड़ख़रो, इन्ना एन मुंजुरका डॉक्टर निर्मल मिंजस गही तिंका कुँड़ुख़ राजिन तेंगा लगदन। आद एन्ने बेसे टूड़का र'ई। कुँड़ुख़ राजी सपना मला सत्ते तली। नाम करुस देस कुँड़ुख़ राजी नू पुरखर रहचर अदिन कछनखरदत कुदुदत। रुइदास, पटना, शाहाबाद पहटा नू मोहनजोदड़ो, हड़प्पा ती बरचर उक्कियर। रुइदास रोहतासगढ़, रोहतास जिला गा इन्ना हूँ कुँड़ुख़ राजिन एरा एद'आ ओंगदत। पुरखर गही बखनिन मेना। राहे, खुखरा, डोंयसा, पनारी, छेछाड़ी, बरवे, बीरू, नवागढ़, टोड़ी, सरगुजा, जसपुर, उदयपुर, गंगपुर, बनई, बामड़ा, इबड़ा पच्चा नामे सरगुजा, संबलपुर, सुंदरगढ़ जिला कुँड़ुख़ राजिन एद'आ लगी। कुँड़ख़ारिन ओन्टा खोता, ओन्टा जत्था नू र'आ मल चि'इना, ओन्टा मल एथर'ऊ फंदा र'ई। अंग्रेजर तम्है राजी नन्ना परिया नू आदिवासीरिन ओन्द अड्डा उइना गही फिकिर नंजर। आदिवासी पहटा बंचकी रहचा, ख़ने कुँड़ख़र ओन्द अड्डा ओन्द खोता नू रहचर। कुँड़ुख़ राजी गही नक्शा एरा ओंगतार'आ लगिया। हिन्द राजी अचेड़ मंजा, नेहरूस, वल्लभ भाई पटेलस, राजेंद्र प्रसाद, इबड़ा अगुवर हिन्द राजिन पुना सिरे ती सरि'आ ओरे नंजर। भाखा-भाखा राजी गही सियाँ हेतारा। आदिवासीर गही अयंग कत्थन कत्थ दिम मला बुझुरर। ओर्मा आदिवासीरिन इसन असन अइय्या इय्या खट्टियर दरा छिथिछान नंजर चिच्चर। कुँड़ख़ारिन बिहार, बंगाल, उड़ीसा अरा मध्य प्रदेश नू खट्टियर चिच्चर। बग्गे कुँड़ख़र झारखंड नू अरा जोक कोहाँ ख़ोंड़हा मध्य प्रदेश ता रायगढ़ अरा सरगुजा जिला नू चइल केरा। ई छितिर बितिर ती ख़ोंड़र'अर ओन्टा जमगुट मना गेम झारखंड राजी गही सपना पुरखर ईरियर दरा इदी गे चिहुट मंजा। आदिवासी महासभा बंचा 1938 नू दरा ख़ोख़ा आदिम झारखंड पार्टी मंजा केरा अरा झारखंड राजी कम'आ गे गूल इदा तो हूल ओरे मंजा। ई बेड़ा नू सरकार मून्द गोटंग पुना राजी कमना गही टीप नंजकी र'ई। ओन्टा मनो उत्तराखंड, इदा तो उत्तरांचल, एंड़ता छत्तीसगढ़, मून्दता झारखंड, एकदन वनांचल ब'अनर। ई बेड़ा नू आदिवासीर गे समटारना मना ओंगो पहें। मुदा एन्देर मना लगी, एरा तो कुँड़ख़र गही ख़ोंड़हा ख़ोंड़र'ओ का पलकर'ओ, नाम जुटर'ओत का एसर'ओत। उत्तराखंड पत्त नू नमा एन्देर ब'अना हूँ मल्ला। मुन्दा ई झारखंड अरा छत्तीसगढ़ पुना बंचका ती कुँड़ख़र गे बग्गे घाटा सहना मनो। एरा तो छत्तीसगढ़ नू अक्कुन ता जसपुर जिला, सरगुजा जिला अरा रायगढ़ जिला मेसर'ओ कालो। इबड़ा जिला ता कुँड़ख़र पछमे तरा मुही ननर राजी पार्टी, ख़ल्ल उखड़ी, लूर अखड़ा, कुड़िया नलख चड्डे रायपुर तरा एरोर। असन कुँड़ख़र एवंदा बग्गे मनोर। कुँड़ुख़ अयंग कत्था, नेग चालो, नेत नेम्हा, उज्जना बिज्जना गे छत्तीसगढ़ थोड़े चिहुट ननो। असन गा इदा जसपुर ता सरगुजा ता बेल खोतर एकासे ब'ओर अन्नेम मनो। कुँड़ख़र धीरे-धीरे एबसर'आ हेलर'ओर। इजगो मनो, जोक बग्गे कुँड़ख़र गा इसन ख़ोंड़र'ओर। मुन्दा झारखंड ता गुद्दन पेच'ओ ननर खट्टर ओथर'ओर चि'ओर। अयंग कत्था, कुँड़ुख़ ख़ीरी, नेग चालो, नेत नेम्हा गही उज्जना बिथर'ओर कालो। बर'ऊ मुन्दभारे ता जयपुई इदिन एरा पोल्ला लगी। एरर किहूँ अक्कुन अन'आ मन'आ कत्था गही सीबा ख़ारना ती अगुवर दव डहरे ती एबसर'ओर कालोर। नम्है कुँड़ुख़ नमुद नू छत्तीसगढ़ नू ना वनांचल नू बछर'आ ओंगो। उम्मीद एबसर'ओ कालो। औंगे आदिवासीर अरा मूली ती कुँड़ख़र चेत नना। ख़न्नन कोल्लर एरा, हेद्दे ती कप्पर की उज्जनन कुँड़ुख़ ख़ोंड़हन एरा। अक्कुन बेड़ा रहचा का कुँड़ख़र ओन्टा प्रदेश नू ख़ोंड़र'ओर। एंड़ गोटंग प्रदेश छत्तीसगढ़ अरा झारखंड नू र'अर एन्देर पनहा हूँ मल मनो। इबड़ा प्रदेश गही तंग'आ-तंग'आ चिहुट र'ओ। एकासे जुक्किम आलर ही दव बग्गेर गे मलदव मन्नुम कालो। अदिन इबड़ा पुना राजिन कम'उर ठौकम अख़नर। औंगे गा कुँड़ख़र गे घोखना गही बेड़ा अक्कुन र'ई। नम्है कुँड़ुख़ ख़ोंड़हा अक्कुन ता कुँड़ुख़ पहटा एका पंधे ती जमगुट मनर मुन्दभारे उज्जो ओक्को परदो उसगो। बेड़ा बरचा केरा, तंग'आ लूर ती उज्जना गही डहरेन बेद्दोत। नन्नर नमा गे दव एका उल्ला हूँ मल नंजर। इन्ना हूँ नमा गे दव आर ती मला मनो। तंग'आ ख़ोंड़हा गही दव खतरी गे नमा गे नामिम तंग'अन दाँड़े ननोत का नम्है दव मनो। बरा नाम ओन्द अड्डा ओक्कोत, कछनखर'ओत, घोखोत अरा परदना डहरेन धर'ओत। उद्दोय होले बेद्दोय, ओक्कोय होले ख़क्खोय। ओतोख़ ओतोख़ परदना नू गा कुँड़ख़त पंखराज, मुदा गोट्टा कुँड़ुख़ ख़ोंड़हा गही परदना उसगना गही डहरेन नाम बेद्दा पोल्ला लगदत। बेड़ा र'ई, लगे तिहा ननोत का गोट्टा ख़ोंड़हा गे दव खतरी उज्जना नलख नन्नन धर'ओत।